गूंद लई लो गूंद, बढ़िया सुपर ठंड में दवा बांधवा बले गूंद, धावड़ी को ने खीरिया को दोई बढ़िया सुपर, असो कोई क्यां नी देगा, बढ़िया सुपर देसी गूंद है यो, लई लो लई लो गूंद। काओ बासा, कई लाया थी अणी कट्टा में? गूंद लायो हूँ सा, आपके जमे तो देखो, लई लो भले। अरे गूंद तो लायो यार, मु लई लियो मने, काले एक वी बा आया था, थगेरी गई सी वी, बाल कोनी वणा का माथा में, वे आया था, तो वणा पे लई लियो यार मने। अच्छा, अच्छा, वा कई बात कोनी। गाम में कोई नगे नी अई रो, कई बात है, अबार जणा नगे नी अई रा गाम में, नगे नी अई रा, के गाम में और में वेगा के जणा। हो बा, नींदणा चाल रिया जवा, मनक ने जणिया ने सब खेते नींदी रिया ने, कोई पांटा गई जाए ने, देखी लो भले कोई मल जावे गाम में तो। हो, जाऊँ देखां गाम में कोई मल जावे, तो दूसरा गाम में जाऊँ। लो गूंद लई लो गूंद, गूंद लई लो गूंद, देसी गूंद, धावड़ी को, बढ़िया गूंद देसी, सुपर, लई लो लई लो गूंद। बा साहब, गूंद लई रा कई? ओ बा साहब, गूंद गूंद। कई हो रे, फोन फोन कां करी रा आखो दन? हैं? अरे बा, फोन फोन कोनी, गूंद गूंद, देसी धावड़ी गूंद खारिया को लई रा कई? कई खारियो, ढांडोर के बले? अरे खारियो तो नी मलेगा यार। हाँ हाँ, असी टेम पे मलेगा ही, हैं, नी मले खारियो। अरे बा, थाई हुणई नी रियो। वां माथो टेकी ने हुता मती रो, न्या आओ, यां मा मेरे, पसे हुणागा थाई। हाँ, डब डब, आई रो, आई रो, आई रो। हाँ अबे बोल, कई की रो? अरे गूंद लायो मु गूंद, गूंद लई रा कई थी, बढ़िया सुपर। हाँ रे, गूंद तो लेणो है, ठंड रहेगी, कसो है? हैं? खीरिया को के धावड़ी को? दोई है बा मार पे, जसो चावे जसो लई लो। लई तो लूँ मु, पर भाव भी तो बतावे रे मने। हाँ, लगे दां भाव तो बढ़िया। से तो, आपड़े गाम का ही जो थी तो घर की ज बात है तो लगे दां। वा, मु देखां अणकी पीरे की बई हाको पाड़ू घर में देखां। वा, वे वण थी पूछी लूँ, लई री कई। हो, पूछी लो, हो। हे पीरे की बई, हे रे पीरे की बई, यां बारे आव तू। देख, गूंद वारो आयो, गूंद लेणो कई? हाँ, हाँ, आई मु, ढबो थोड़ी क, ई दो सार ठामड़ा है, यां माजवा दो। पसे आई री मु, ढाबो इतरे वणे। आई री रे गूंद वारा, आई री। आई री, दो सार ठामड़ा माजना वण के। आई री वा। हो, कई बात कोनी, आपड़े तो घर की ज बात है। हो, डब जावां 5 मिनट, कई बात कोनी। तो कसा गाम रेणो भाई थाके? हैं? कसा गाम रो थी? अरे, मारे तो यां मेरे रेणो, यां नीमच की ये पेलड़ी है कोनी कई? छोटी सादड़ी के ओलड़ी, ओ मेरे गाम कोनी कई? मारे रेणो मारे। अच्छा, अच्छा, अच्छा। ओ बा, घणी वार वीगी नी यार, देखां, पीरे की बई एकदम हाको पाड़ू। ए पीरे की बई, यां बाने आवनी बाने, यां पे चली जा, पसे आगा कई। हाँ, आई हो, आई री। हाका करी करी ना, आखा गाम का जणी रा। आई री, 2 मिनट डबो डबो शनिवार। कां रे भाई गूंद वारा, कई गूंद लायो, कसो लायो? धावड़ी को के केरिया को? दोई तरह को है माँ साहब, कसो लेणो आपके? भले लई लो, दोई तरह को लई लो भले, एक थाके ने एक बा के ने, लई लो भले दोई तरह को। अरे लई तो लां, पया भी तो बताड़ तू, हैं? पया बताड़ी नी। ओ पया तो दोई गूंद का बरोबर है, यो ही 500 रुपये किलो, ने यो ही 500 रुपये किलो, ने 250 को आधा किलो। ए गारे, बटका भरवा बले मीस मल्या था कई? हे, यो ही ढाई सौ को, यो ही ढाई सौ को, ने 500 रुपये किलो। दा तो, वाता कही जो कि तू बम दी रे। अरे बा, अणमें बम देवा की कई बात है वो। बाजार में थी अबार जाओ भले, निमस लेवा जाओ बाजार में, वहाँ 600 को ने 700 को दई रिया, ने मूँ घर बैठे यहाँ पगे पगे आई रियो, यहाँ ने 500 को दई रियो, 500 रुपये किलो, दाण में कई बोदो यार, हैं? हे नाना, माय मती काटू, कई होवे ने कई बोदो, हैं? 500 रुपया कने के, 500 रुपया कमाता कती देर लागे देखा, हैं? दानकी करनी पड़े दो दन तक, जाणो पड़े खेता में, मनका खेता में नींदवा, जब जईने 500 रुपया मले, ने थू दई दा एक झटका में, है नी? अरे, एक झटका में कई देवा की वात है उमा, पछे थी चीज भी लई रिया यार, हैं? थी तो वात असी कई रिया के। हे गूंद वारा, पीरिया की बाई सही की री है। दो दन, तीन दन दानकी जाणो पड़े, पाणता करनी पड़े। जद जईने 500 रुपया आवे है। हैं, ने तू मन पड़े जू, तू मुंडे जो केगा जो दई दा पैसा तने, है नी? अरे बा, थी तो बाजारा में वो तो 600 रुपये किलो ने 700 रुपये किलो में ठगाओ नी, जदी वणा मनका के हारे आओ थी, मारे हारे नी आओगा देखा, मूँ लागी रियो। ए सोरा, तू ढंग की बोल रे। पीरिया का भाई जी थी, तो भाई जी की उम्र का ही, हैं? ऐसे ऐसे कई रो थू ना ने, हैं? ए, 600 रुपये किलो ने 700 रुपये किलो वारा के कई हारे आवे रे, हैं? 80 वरस की उम्र है मारी, हैं? घणा वरस विया मो गाम में नारा गूंद वारा आवे, हैं? मैं की टेम पे वहाँ भाई जी लेता है वण टेम पे। 50 रुपये किला ने 100 रुपये किला में ने। पहला तो माँ की लागती यहाँ। नी, आप आपकी टेम पे लेता वेगा, 50 रुपये किला ने 100 रुपये किला में। पर अबे जमानो भी तो कशो है बा, देखो नी थी, लागे यार पैसा तो। थाकी जमी रहे तो लो, ये तो मु यो साल्यो मारे। ओ पीरिया का भाई जी, ओ तो गियो, हैं, हाउ गूंद दई रियो तो, वो तो 500 रुपये किला में। आप ही कम करावा का चक्कर में निकली गयो। हाउ इस तो दई रिया था, आप ही बाजार में लावा तो 600 ने 700 लई रिया, सही कई रो। हाँ यार, वो चल जा फेर, हाँको पाड़ी ने बुलाओ ने यहाँ, बुलाओ। हे हाँ पीरिया की बाई, सही कई रियो तू। 500 रुपया किला में घर बैठे दई रियो तू, बापड़ो होवी छू। बुलऊ देखा वणे हाँको पाड़ी ने बुलऊ मु। हे गूंद वारा नाना, हे, ए रे हाँ, न्याओ, न्याओ, लई रे मी, न्याओ। देख रे भाई, ना थारी, ने ना मारी। 450 रुपया किला में दई रो वे तो दई दे। अबे बोल जे मती, ने चुपचाप तोल दे तू 1 किलो, 450 में। हाँ, हाँ बा, 500 रुपया थी 1 रुपयो कम नी वे। हैं, बाजार में 700 रुपया दई रिया, मनक लई रिया ने, मनक दई रिया ने, मु 500 में दई रो ने थी 450 कई रिया, पे मु चल्यो पाछो, 500 में। ए रे ले, वाह नाना, ये तो मजाक करे, तोल दे तू तो 1 किलो। हाँ, वा तोल दे। ने बढ़िया सुपर है के कदी बोरिया होरिया को तो कोनी कदी के बोरिया को मलाई लायो वण में, वणा तालुड़िया को है, बोरिया को तो कोनी कदी। ए पीरिया का भाई जी, बोलो मती, गूंद हाउ है मन देखी लियो, थी बोलो मती, सल्या पे पासो। देखो बा, थाने मोती वारती सक्यो कर दियो है, ने फेर अबे सक्यो करो मती, ने गूंद हो ने सब जागा बगले, ने मु सल्यो यहाँ थी। ए कोनी रे नाना, मु तो मजाक कर दियो थे रे। ए, तू हाँसी समझी ग्यो कई? अरे कोनी, मजाक कर दियो तो मु तो। तोल दे तू तो आपड़े 1 किलो, तोल दे, तोल दे।